Anak kepitu jaman. Jadi urupne sejarah. Salah urupne. Anak ni Mayang sa ni si pitu ni. Si pitu ni, si bensu Merah Mege. Si tarik ni kite ni. Merah Mege. Merah Mege, Merah Gamat. Gamat, ya. Merah Gamat. Merah Kerkun. Kerkun. Merah Kerkun, nge ke? Merah Mugi. Merah Mugi. Merah Pupuk. Merah Silu, nge ke mbeh pitu? Silu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lah, Pak. 2, 3, 4, 5. Merah Mege nge ke? Enam. Merah Kerkun, Merah Mege, Merah Gamat, Merah Kerkun, Merah Mugi, Merah Pupuk, Merah Silu, Merah Jernang. Jernang. Oya keturun anak kepitu. Mayang Mursalin ini. Oh, jadi oya urum pake, atosne urum melu sejarah urum yang Linge ni, oya kati sejarah kite guni. Ini len pake ni anu, Merah, Merah ni pokne sae. Abe anak ralehu, iya hebiu jaman. Pake ulama. Merah ni ulama, pokne.